बड़की जिज्जी, ए बड़की जिज्जी। आवा बहिनी पुरबहा, का हाल है? अरे बड़की जिज्जी, कहत रहे ना, आज हमार पतोहिया आए, गवन लावत ही। बियाह में तो आई नहीं एक बार, तो गवनवा लावत ही, तनी चली आऊ परछावे टाइमिया। गए रहे ललका दखिनहा का कहि के आए। तोहरे केहू दुआरवा देखान नाहीं, काकी कहाँ गई? अम्मा हुआँ पहुड़ी अहैं पिछवा, तनी तबीयत खराब अहै उनका। पाए लागी अम्मा, का होइगा काकी? अरे कुछ नाहीं, तनी देहिया पिरात रही, पहुड़ी रहन खाए पी के। और बतावा, खाए वाए लियो इतना सबेरे ही? अरे नाहीं, चाह पानी कहि के मुँहा से निकर ग खाए पी के। तवा दुलहिनिया लावत अहा? हाँ, हाँ काकी, दुलहिनिया आनै गा, आवत है, फोन के रहे वारी से। हम कहे गाँव में जनाई दे, चली, तैयार होइ जाई। अच्छा, अच्छा, ठीक है, जा करा। तो ठीक है, तू चला तैयारी करा, हम आवत ही, आए जाबे। एक बात सुनि ला दुलहिन, जाई तो, लेकिन खाबे पानी का इंतजाम किहे जायो। हमरे भूख लागी, दवाई खाए अउर पेटवा में जलन हुआ थी, तब जायो। ललका दखिनहा की तरह हुलंदा मारे न चली जायो, समझियो कि ना? खाब पानी बनाए लियो। अम्मा, देखी थे भाई, जब जोरता आवे लागे तो इतना जल्दी खाब पानी थोड़े बन जाए। दुलहिन परछावे में कइ मिनट लागत? 10 मिनट का काम है। दुआर से चली आवे के, कउन घर मा बैठे के? नाहीं, नाहीं, कहूँ जाइके हुआँ बकवाद मा लागत, तोहरे सब पे कउनो ठिकाना नाहीं है। जहाँ ललका दखिनहा चली जाए, हुआँ तू बिगड़ जात हो। तोहार आदत ठीक रही, तोहरे मिले भए उनका दुइ जनी का लग के। लेकिन हमें अब लागे लागे है कि ओनहन का आदत ठीक होत जाती है, तोहार ज्यादा बिगड़ जाती है। हाँ, अइसन कहबू ना, अब जब कुल पार होइ जात, तैसे कहत हो। कवन आदत खराब होइ जात? अब केहू मिल जाए, बातचीत करे लागे, तुरंते भागत नाहीं बनत है ना। हमार कुल मिलाए के कहे का मतलब इहे है कि खबवा पनिया बनाए जायु तब जायु, ऐसे ना जायु, काहे से भूख ऊख लागे तो कम से कम निकार के खाए लेबे। एक बात बता अम्मा, तू ना जाबी? तोहार ना मन है कि चली जा परछवाए आवा? वैसे तो बहुत सबके परछावे पुरछावे जात रहत हो। अब का भा, काहे ना जाबो? कौन पुरबहिया से दुश्मनी है तोहार? हम तोहरे सबके तनी उलिंद बिलिंद नाय हुई। आज पुरबहिया बिना जियत ही नाय अहा। और काल का यह पुरबहिया तोहार जहर भै रही, दुश्मन भै रही। हमरे बेटवा कवन कवन गत यही चक्कर में नाय कइ डारू। लेकिन हम कुछ नाय बोली, जाए दे, लेकिन हम ना जाए पाएबे। देखत जाए भैया, हमार बूढ़ा जात ही कि नाय। हम कही थे गारंटी लिखाए ला, जइहें जरूर, बस मुँहा से ऐसे कहा थी। चली तैयार होइ जाई, जाई दुलहिन परछाए आई। काव करी हम, इतनी देर से भूख लागी है, ना यहाँ ये मोटका लावे कुछ खाए पिए का दे। जब देखा सिंगार पटार किहे बइठे, कहूँ न कहूँ जाती में रहा थी है। हम परेशान होइ गए इनसे। अबे कुछ बनए ना है का मोटकी? आज इतना सबेरन भुखाए गयो बूढ़ा, हैं? रोज तो 11 बजे, 12 बजे खात रहू, आज 8 बजे भुखाई गयो। हम तो अबहीं बनौबो ना शुरू किहे। सोचत रहेन, जाई उनके दुलहिनिया आवत है, देखि आई, परछवाए आई, तब आई, तब बनाई। हो सकत है कुछ खाब पानी वहीं बनवाए होए, त वहीं खवाए दे या पठाई दे घरे। तू उनका खवाए रहू, जौन वे तूका खवाए देइहें? हमरे घरे इतनी दुलहिन आई, हम केहू का दुलहिन के आए प खवौबे न भएन, तो तुहें खवाए देइहें, विश्वास है? अउर रही बात भूख लागे का, तो कबो भी लाग सकत है। संझा का ना खाए पाई रहन, तनी कम खाए पी के पहुड़ी रहन। अब सबेरे लाग गए तो लाग गए। तूका इतनी टाइम तक बनावे के ना चाहिए? 8 बजे जात है। अच्छा अम्मा, ज्यादा तीन पाँच न करा, जा तू नहा धो, हम कुछ बनाई देइ थी, भात वात चुराई देइ थी, चटनी वटनी से खाए लो। वैसे हमें पता है, पुरबहिया जना है, खाना भेजवाए ना भेजवाए तो सब्जिन दे, चाहे बची हुए, लेकिन कुछ न कुछ दिए। ये लिए भात चुराई दे थी, तब जाबे। अबे ललकी दखिनही ना आई हैं बोलावे, हम ही काहे चली जाई। हाँ, हाँ, ठीक है, बदे द्या, कुछ खाए लेई हम, हम केऊ भरोसे ना रह सकेब। अब कही ना बाबू भैया लोग, बहिनी लोग, तो कहबू कि कहा थी। आजकल पतोहें जितना घूमे टहरे मा, नेवता हकारी मा विश्वास रखा थी ना, उतना घर मा काम करे म नाहीं रखती। सबेरे सजि के भला तैयार होइ गऊ, खाब पानी नाहीं बनावे चाही तूका? जब ओकर हियाँ से तोहार खाबो दान नाहीं है, तब वो आशा लखे है कि तूका खाब देऊ। अउर दुलहिनी आए तो दुलहिनी के भीड़ में बाझे, तोका खवावे में बाझे पटीदारी के। फालतू वाली बात यह है। सवेरे से उठ के मोटका बोला त खराब लागत है, बोल दे त चिढ़ गइहें। बाबू भैया लोगे, आप सबसे का बताई बहनी लोगे, हमार बुढ़िया ना कहूँ जाए नाहीं देवा चाहत हमका। जैसे देखे तनी हम साड़ी वाड़ी ढंग के पहिर लेहन, सज धज लेहन, या गाँव म कहूँ प्रोग्राम परा है, चली जाई, तैसे कहूँ भुखाइ जाए, कहूँ कुछ कौनो न कौनो बहाना कइके लड़ जाए। जौने घरे हम रही, अब बुढ़िया अपना जाए, मजे से मजा करे। हमहू कम नाई है, जाबे जरूर, चाहे ये रिसिया, चाहे ये कोहाए, जरूर जाबे। हाँ नहीं तो रोज रोज कोही कियाँ प्रोग्राम परत है। दुई महीना, चार महीना, साल भर में होत है। अब ऐसे, अब हमार पुरबाही के दोस्ती होइ गए, हमरे झिनकू क बप्पा का कौनो मतलब ओसे रह नाहीं गा। अब हम ओसे खुश अही, जाब तो जाब, ये चाहे खाए बूढ़ा, चाहे ना खाए, लाओ चौरा चढ़ाई दी, जब तक दखिनहा ललका आवत ही। बड़की जिज्जी, ए बड़की जिज्जी, बड़की जिज्जी, ए बड़की जिज्जी। आहि रे दादा, जानो एन्हन आइउ गईं, हम बे बैठिन रह गए, न भतवे बनवे गए, ना दलिए बनवे गए। आई गई एन्हन दोनों जात यहाँ, जानो दुलहिनिया आइ गए का, गोलवा दगा तौ, हाँ आइ गए होए। अरे बड़की जिज्जी, चला, दुलहिनिया आइ गए, कब चलबू? परछि लीन जाए तब। हमरे तोरे भरोसे बैठी यहाँ पुरबहा कि केहू गावे वाला आ जाए। ए जिज्जी, चला बे, तू तैयार होए में बजबू बहिनी, जानो उ दुलहिन बैठाए ले घरे, त परछनिया वाली गौनैया बेकार हो जाए। तैयार तो यार तो अही बहिनी दोनों जनी, लेकिन का बताई, हमार बूढ़ा भुखान ही, खाब मांगत ही, बने कुछ ना रहे, सोचे रहे अइबे तब बनइबे, लेकिन वह माने का तैयार नाय बाटी। कहत ही हम भुखान ही, बनाई दे तब जा। अब का करी? ए बड़की जिज्जी, दुलहिन उतारे के कौनो 2-4 घंटा क काम आए कि तू खाब बनाई के तब जाबू? चला 10 मिनट में दुलहिनिया परछवाए के चला जाए, कौन मुँह देखाई आज होए? मुँह देखाई तो काल्हिन होए कहे ना। हाँ बड़की जिज्जी, यह करा, चला दुलहिनिया आई है, उतर जाए, चली आवा जाए गाय गोई के। काल चला जाए, मुँह देखउआ ले ले, तब मुँह देखाई कइ के आवा जाए। ए बहिनी, चली तो जाई, लेकिन बूढ़ा हमार कहूँ वहीं न गरियावे लागे, फिर पूरे गाँव में बेइज्जती हो जाए। हाँ, नहीं तो बूढ़ा का कौनो भरोसा नाइ न, कब गारी गरौज कइ बैठा। अरे, इतनी नाई पागल होइ गए हैं। और खाए क ताईं हुआँ कहिए, कुछ न कहिए, चला तू बस। हाँ, मोर जिज्जी, चले क होइ तो चल ले, नहीं हमरे सब जात अही। चला बहिनी, चलत ही, अब जौन होए तौन देखा जाए। हाँ, नहीं तो चला त वही देखा जाए जौन होए। अरे ए बड़की जिज्जी, देखत यह पुरबाही दुलहिनिया त गाँव के ऊपर आहे, टाप आहे, टाप। हाँ बहिनी, ओहइ देख के हमहू ऐसे आश्चर्यचकित होइ गए, अखिया फाटी फाटी रह गए। ई अपना कैसी रही और कैसी दुलहिन लाए। अरे दुलहिनियो का बात छोड़ा, एके लड़िकवा केतना खराब है, जौन एतनी सुंदर दुलहिन कहाँ से पाई गए। आ जिज्जी, दहेजवा केतना मिला है एका पुरबाही का। पतरा काटी किस्मत में केतना तेजी है। दुलहिन तो दुलहिन, और दहेज केतना, निचवा से उपरा तक सोना ही सोना गहना लदा है। चांदी के नाम नाय बा। ले फ्रिज, ले कूलर, ले टीवी, एसी, सब आवा बा। कहाँ छपरा कराइन नाय रही। काऊ देख के का इतना दई दिहिस के? हमरे तो समझेन में ना आवत है मोर जिज्जी। बहिनी, एकै तो किस्मत जागि गए और कुछ ना। हमहू यह सोचत ही, लेकिन एक बात सोचत यह, एकै लड़िका के नौकरी अच्छी यह। आजकल दहेज खेते और घरे प नाई, लड़िका पर मिलत है। लड़िकवा का तो काबिल बनाए बा। देखत हू ना, इंजीनियर है लड़कवा, यही खातिर आए मिला होए। हाँ, नहीं तो के छान्ही छपरा पा दहेज दियत है। गाड़ी मिली है बहिनी, सुनत है, फोर व्हीलर। अरे मोर जिज्जी, अब तो सब काम छोड़ के अपने लड़िकन का पढ़ावे क है। ना पढ़ावा जाए त अपने सबका केहू कुछ ना दिया। कौनो ऐसे ज्यादा खेत बारी थोड़ा हमरे सबके, तनी घर ही बना है तो घरा पर कोई ना दइ दिया। हाँ, नहीं तो कुछ तो सीखा ऐसे। बेशक कि हरामी नहीं रही, लेकिन कमवा नीक कई गए। सही कहा तहे रे, अब कुल बात छोड़ के अपने अपने लड़िकन पर फोकस करा, नाहीं लड़िके बर्बाद हो जइहें, 1 रुपया दहेज न मिले। और लड़िका पढ़े लिखे रहे, नौकरी वाला रहे, तब 70 जने अइहें गर्जी, कहे देइहें। ए जीजी, हमरे त इतनी जलन होत ही कि हम गाय न पउबे लागत है। आए बड़की जीजी, हरे काहे तनी दूर खड़ी है? हम कउनो टोना टटका नाई मानित। आगे आवा और गावा, दुल्हनिया परछी, कब तक घमवा में खड़ी रहे? ऐ हट तू बहिनी, दूनो जनी फसर फसर लगाए है, बस सुने त का कहे। दुल्हनिया के सामनवे झगड़ा होए लागे। चला गावा जाए, गावे के कहत है। हाँ हाँ बहिनी, गावत ही। कढ़ाओ ललकी, तू कढ़ाओ, हमहू दखिनहा पुरवाई लेबे। मने बहिनी, हमार बड़की जिज्जी पगलिन मागल ही का? कहे जात ही जलन के मारे हम गाय न पउबे। अतनी जलन ही होई गए के दान दहेज दुलहिन के सुंदरता देख के कि हम गाय ना पाउब। लेकिन बताई दिहन, तब्बो बड़की जिज्जी सोचत ही ललकिन गावे, ललकिन गावे। ए बड़की जिज्जी, तुहिन गाय ल्या, हमसे तनी गटइया में परेशानी है तो हम कढ़ाई न पइबे, पुरवाई लेबे। अच्छा तो पुरवावत जा, गाइत है हम। हाँ बड़की जीजी, जब तू शुरुआत करा थू ना तो अच्छा लागत है। ए बेटा, अइसे खड़ी रहा 2 मिनट और, अब्बे गवनैया गाय ने सगुन हुआ था, बिना सगुन के घर में ना ले चला चाहित तुहका। हाँ हाँ बेटा, थोड़े देर सबर करा, शुरू करा तही। परछी लेव हो दुलहिन धीरे धीरे, परछी लेव हो दुलहिन धीरे धीरे। परछी लेव हो दुलहिन धीरे धीरे, परछी लेव हो दुलहिन धीरे धीरे। परछन चली है सासु सोहागिनी, परछन चली है सासु सोहागिनी, देखावै लागी हो कलसा धीरे धीरे, परछै लागी हो कलसा धीरे धीरे। आए मोर बहिनी, हमरे पतोहन का देखत यह खाब बनवती नहीं। आई हियाँ दुलहिन परछवावे लागी, मने पुरबाही ज्यादा सगी होइए, हम होइएन पितियाऊ। अब का कही, हियाँ नाई गरियावे लायक है, नाहीं दुलहिनिया सोचे केतनी खराब बुढ़िया है। अब चलें घरे, तिनका बताइत है, चली कौनो मेर हँसी के चेहरा बनाई के इनके दुलहिन परछवाई। केहू ना आया वा गाँव के, लेकिन हमार पतोह है अतनी मनबढ़ी, तीनउ आई गई। कहाँ पुरबहा के सब देखब ना चाहत रही। चल कौनो बात नाई ना, परछ ले दे तब बताई इनके एक एक जनी के घरे चले। परछन चली है सासु सोहागिन, देखावै लागी हो कलसा धीरे धीरे, परछी लेव हो दुलहिन धीरे धीरे। परछन चली है सासु सोहागिन, देखावै लागी हो दिया ना धीरे धीरे, परछी ले हो दुलहिन धीरे धीरे। परछन चली है सासु सोहागिन, देखावै लागी हो दिया ना धीरे धीरे, परछी ले हो दुलहिन धीरे धीरे। ला, पुरबहा जीजी, होइगा सगुन, लइके जा, दुलहिनिया घामे में खड़ी है। भतार काटो नहीं के, एक गौनई आधी गाय के कहा थी सगुन होइगा, हमरे सबके पाँच ठो सात ठो गावा जात रहा। मटका आया हुआ, खाब न बनाई न पानी ही आया, बहाना कइके दुलहिन परछवावे, आधी गौनई गाय के आधे में कहा थी सगुन होइगा। अबे बताई तिनके। ए मटकी, गाव और नहीं तो बताऊ तुहें अब्बे। ए बड़की जीजी, जानव तोहार बूढ़ा आई गईं का? हाँ बहिनी, अवजिया लागत ही बूढ़ा कस। अइया मोरी माई, आज तो यही बेइज्जती करिहें दुलहिनिया के समन में, इज्जत मटियामेट होइ जाए। जानव कहा थी और गावा। हाँ, कहत ही और गावा, जल्दी गावा, एक गवनई ना, दुई तो कइन दे कम से कम। ए बड़की जिज्जी, अठू और गाय दा, ऊ लजानी वाला गाय दा। कम से कम दुई तीन ठा तो होइन जाई, एक गवनई कौनो गवनई आ, उहव आधी अधूरी। हाँ बहिनी, हम घमवा लागक मारे करत रहने, लगाइन देत ही। उतरिया वा दुलहिनी अब काला जानियो, उतरिया वा दुलहिनी अब काला जानियो। तब तो कहियो हम जाबै ससुर घरे, तब तो कहियो हम जाबै ससुर घरे। जब आई गऊ ससुरे तो अब काला जानियो, उतरिया वा दुलहिनी अब का लजानियो। ए जिज्जी, लागत है ना, ई गवनैया यस ना आय, भुलाई गया है, कौनो और गाय ला। हाँ रे चल, दूसरका गाइत है। आई गई दुलहिनी उजेर भवा अंगना, आई गई दुलहिनी उजेर भवा अंगना। अरे बहिनी, हमरे दुलहिनी के गावे का कौनो तोड़ नाई है, बेजोड़ गावत है हमार बड़कई। आई गई दुलहिनी उजेर भवा अंगना, आई गई दुलहिनी उजेर भवा अंगना। सासु खुशी भई, ससुर खुशी भई, सासु खुशी भई, ससुर खुशी भई, खुशी भई ननदी। अरे खुशी भई ननदी, बनावे लागी भोजना, आई गई दुलहिनी ऊंजेर भवा अंगना, आई गई दुलहिनी ऊंजेर भवा अंगना। जेठा खुशी भई, जेठनी खुशी भई, खुशी भई देवरा भजन लगे भजना, आई गई दुलहिनी ऊंजेर भवा अंगना। बुआ खुशी भई, फूफा खुशी, खुशी भई सजना सजावई लागे कमरा, आई गई दुलहिनी ऊंजेर भवा अंगना। बुआ खुशी भई, फूफा खुशी भई, खुशी भई सजना सजाए सजना सराया गई कमरा। उंजेर भवा अंगना। हाँ, अब जीव खुश भा, इतना नीक गवनाई गाई, जैसे हमार दुलहिनिया बस गवनाई गाई दू, उंजेर कहीं दिए से आइस तो। हाँ, तो पुरबहा जिज्जी, लइके जाओ घर मा दुलहिन का। हमरे सब चली खाब पानी बनाई, हमार बूढ़ा भुखानी नहीं है। चला दुलहिन, चला, घर का चला। ए बहिनी, एक कौदा ना कहिस ललकी कि चला खाई लेजा, कि चला खाब लिहे जाओ, दुलहिन लिही और चल दिही। हमरे सब पागल ही है, इतनी देर से फेंकरत ही। हाँ मोर जिज्जी, सही कहतिया। अक्को बार न कही कि एक ठे रसगुल्ला ही खाई पानी पिए जा। ऐसे जानी तो अउबे न करित मोर जिज्जी, सोचे चली जाई, बेचारी अकेले है, कुल गांव से झगड़ा भवा, कोई आए ना, हमरे सब गाय दे। तो अरे सबके तनी मनबढ़ पतोहिया कोही के नाहीं है ना, यही लिए ना आई गउँवा वाली। तू सब अहा मनबढ़, झगड़वा तो हमरे हियाँ से भवा। अब पाई गइउ भरा पोखन ना, चला, पाई गइउ खाजा बतासा, खाब पानी चला, गुआतीन बनी रहू जौन बड़की। सही मा, हमार बूढ़ा सही कहत रही, कहूँ ना जा, घर मा रहत जा। लेकिन हमरेन सभे पागल ही रहेन, जवन चली देहेन खाब पानी बिना खाएन, फेंकरेन घाम में, कुछ एक गिलास पानी न पाएन। आप सब बताइए कि अइसन आपो सबके गांव मा हुअत है ना, जैसे दुलहिन आवत है, दुलहिन के सास और ओकरे घरे वाले लइके अपने घर मा बैठ रहत हैं, नात रिश्तेदार सब मुँह ताक के रह जात हैं। और तो और जे गांव वाली आए रहत ही परछावे अरछावे ना, उनका गाड़ी घोड़ा से तनी दूर खड़ा कराई दिहत ही कि मुँह बनाए बा खड़ी न रहत ही। हाँ, आपन वैसा दरवाजा बंद किहे भीतर भई, तू सब ऐसे बोलत रहा। सही मा बहिनी मायो, हम ना सुआचे रहन कि ऐसा पुरबही करे। कम से कम ई तो कहे कि चला घर मा अंदर बैठत जा, चाह पानी कइ ल्या, कोल्ड ड्रिंक पी ल्या, जवन नाश्ता पानी दुलहिनी खातिर बनाए हुए तनी मनी खवाए पियाए। लेकिन ई तो बड़ी मतलबी यार निकली। जैसे ना आई दुलहिनिया तब तक तो बड़की जिज्जी, छोटकी जिज्जी, ललका जिज्जी, दखिनहा जिज्जी, के अउते बदल गए आपन लइके। हम तो बहिनी हियाँ तक आशा लगाए के आए रहन कि जाबे तो कहि दिया खुराक खाए ला, लड़िकन का बासी ढकाए रहन, खाए ले रहे, हम हियाँ खाए लेब, बस मामला खत्म, संझक बनाई सांझे, लेकिन पूछबे ना आई भाई तो। चला बहिनी, जवन की तवन की, अब हमरे सबका जवन फर्ज रहा मुँह जुआर कइ देहेन, नाहीं तो भतारकाटी वैसे लइके जाती अकेले दुलहिन बिना परछी परछाई बैठौती घर मा, तनी सगुन कइ देहेन। आप सब बताइए, हमरे सब ठीक काम केहेन कि नाहीं केहेन? अरे तू सब मनबढ़िया, तो नीक काम करबे करबू। और जे मनबढ़ नाहीं होत है, जे अपने घर के परिवार के शासन मा चलत है, ऊ एक ही तरह होत है। आप सब बताइए कि हमार पतोह ठीक किहीं कि नाहीं किहीं। खैर, हम बुराई नाहीं करी, घर मा चाहे जौन डांटी बुआली, बहिरे अपने पतोहन कुछ नाहीं कही। कैसे लगा वीडियो, हम कमेंट मा बताइए।